Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu he afiafi nei. Kua hafagi tuai e fakaholoaga fakatū higoa tagata vili ke lata ai mo e tau viliaga he motu he mahina ha Apelila. Kua kamata e tau fakaholoaga he faahi malolō tino ke lata mo e tau hatakiaga ke lata mo e tau gagao dengue fever mo e Zika fever. Ko e taha lekua i moana kua laga tolu e toho mai e taha poti he tau tagata futi ika he faahi tapu kua mole atu, mo e tupetupe ai e tau tagata futi ika ke he tau levekiaga ka o atu ki moana. Kua hafagi tuai e tau fakaholoaga ke fakatū e tau tagata vili ke lata ai mo e tau nofoa maaga mo e motu ke he viliaga lahi ka fakahoko ai he aho 12 ia Apelila. Ko e faahi tapu nei ne kua fakailoa he takitaki lahi ke he tau viliaga, kua maeke ke fakatū ai e tau higoa ha lautolu ne kua amanaki ke vili e tau tagata ki ai. Ko e fakatokaaga ke lata mo e tau nofoa maaga, kua lata ke tokoua e tagata kua fita ni he tohia ko e tau tagata vili ki loto he tau maaga ia, ka fakatū ai e higoa mo e fakapuke e tau pepa fakatū tagata vili. Ke he tau nofoa motu ne kua maeke ai ke tokoua e tagata ne kua pehē ko e tau tagata vili, ke fakatū ai e higoa haana ka vili e tau tagata ki ai. Kua lata foki he tagata nei ke fakamooli ai, po ke talia haana a higoa ke tuku atu. Ko e taha mena foki ne kua fakaohooho ai ke lata mo lautolu e tau tagata ne kua 18 e tau tau ki luga, kua lata ke fakapuke e tau pepa ke o atu ai ke he tau viliaga. To pā mo e fakaoti ai e tau higoa tagata vili ke he aho Tuloto, ko e aho 27 ia Mati, ke he takitaki lahi he tau viliaga, ke he faahi gahua fakafili mo e fuafua kelekele. Hane fai malikiti ki luga e tau numela tagata ne kua moua ai he dengue fever ke he atu Pasifika, mo e kua hokotaki foki kua moua e Zika virus ke he atu luga mo Easter Island. Kua fakagahua mo e taute ai e tau fakaholoaga he faahi malolō tino ke fakailoa ke he tau tagata ke mailoga e tau gagao nei ne kua fa uta fano ai he tau namu. Ko e magaaho nei kua fita e tau hatakiaga he faahi malolō tino he fakatoka ai ke mailoga he tau tagata ko e ua e gagao ke he Pasifika ne kua uta fano ai he tau namu ko e dengue fever mo e Zika fever. Tolu e gagao he magaaho nei ne fano viko he Pasifika, ka e loga lahi e tau tagata ne kua moua he gagao dengue virus ia mo e Zika virus. Ti tatai ni e mena ne fakatupu mai e gagao nei, ko e tau namu, ti tatai foki ni e tau fakakiteaga ke he gagao. Tuga e mamahi e tau mata, mo e maeke foki ke magiho, mo e mamahi foki e tau tino, mo e maeke foki ke velavela e tau tino foki he tau tagata ka maeke kua moua mai e gagao nei. Ti kamata mai he faahi tapu kua mole, kua fita ni e tau ofisa faahi gahua puipui he taute ai ha mautolu a tau fakailoaga mo e tau fakailoaga ha ke lata mo e tau puhala ke puipui aki e tautolu a tau tagata he motu mai he tau gagao nei. Ti kua fita e tau fakailoaga he ta atu ke he tau meli hila, ti pihia foki ni mo e letiō ha tautolu he motu, mo e ka amaamanakiaga he tapu nei ke tuku atu falu a fakailoaga foki he tau puhala ke fakameā ha tautolu a motu ke he TV, ti loga foki e tau tagata he motu ne tuku mai ha lautolu a tau manako ke lagomatai e fakailoaga ia ha tautolu, mo e ta atu tau laupepa mo e tau fakailoaga ke he ha lautolu a tau matakainaga mo e tau magafaoa he tau maaga takitaha. Ko e falu fakakiteaga he tau gagao ne ua, ko e fiva velavela, mamahi e ulu, mamahi e tau tua mata, mamahi e tino, mo e falu magaaho moua e tau magiho. Ha ko e tau gagao nei fa mahani ke ta mai fafo, mo e pikitia, kaeke kua gagau ai he tau namu e tagata ne kua moua e gagao nei, mo e uta fano pihia, kua fai hatakiaga foki ki a lautolu ne kua o fenoga, mo e pihia foki ki a lautolu kua o mai ke he motu. Onoonoaga he faahi malolō tino ke he magaaho nei, kua fita ni e fai fakailoaga ne kua taute ke he ha tautolu a malē vakalele ke he aho Falaile kua mole, ti hohoko atu e falu a tau ofisa he ha mautolu a faahi gahua, ke tuku atu falu a tau hūhū ki a lautolu ne kua o mai he tau vakalele, mua atu ni ke he ha tautolu a tau kapitiga ne hohoko mai ke he tau motu ne kua fita ni e fai tagata ne moua he gagao dengue fever, po ke Zika virus ia. Ti onoono atu ke he magaaho nei ke fai matutaki ha tautolu a fakailoaga ia ke katoa e taha mahina, to kitia ni ka ha ke he tau magaaho ia, ko e uneune hifo nakai e tau numela he tau tagata gagao ke he Pasifika. Ka ko e onoonoaga he faahi gahua, ke lali ke ai liu foki a tautolu ka ha ke moua he gagao dengue fever nei. Ke he tau 2012 ne moua ai e dengue ke he motu, mo e 128 e tagata he talahau mai he faahi malolō tino, i le kua lauia ai, mo e taha fakakiteaga foki a ia ke he mafiti he uta fano, kaeke kua nākai fai puipuiaga. Ko e magaaho nei, nākai fakatali e faahi malolō tino, ka e taute tuai e tau fakaholoaga ke fakaohooho e tau tagata, ke moumou e tau matakavi ne kua maeke ke fanafanau e tau namu. Ko e manako ke puipui e motu mai he tau gagao nei, kaeke kua gahua kau fakalataha. Kua tupetupe falu tagata futi ika i Avatele, ha ko e taha lekua ne kua kitia ai kua toho mai e taha poti mai moana, laga tolu he taha e faahi tapu. Ne pehē e faahi futi ika kua laisini ai e poti nei, ka e nākai iloa mitaki he tagata ke fakaaoga e enisini foou he haana poti. Ko e mena ia ne tupu e lekua mo e tū noa e poti i moana. Kua iloa mai foki, ko e taha he tau leoleo ne kua fakakite e tupetupe, ha kua laga fiha e tupu e lekua mo e poti he tagata nei, kua nākai hagahaga mitaki, ha kua hataki atu ki a ia ka e liu atu agaia ki tahi. Pehē e faahi leoleo nākai mitaki ke lata mo e tau puipuiaga he haana moui, pihia foki ke he falu ne kua o atu ai ke lagomatai a ia. Kua logona ai foki, nākai fai enisini ke uaaki foki haana poti, ka e pehē mai e faahi futi ika, nākai fai matafakatufono ke poaki pihia ke lata mo e tau poti i lalo hifo he 16 e futu, ka e ha i ai tau fohe ke maeke ia ke alo ai haana poti. Pete ni kua nākai talaga e tau poti ikiiki nei ke o atu mamao ke he moana puke lahi, nākai fai matafakatufono foki ke hataki atu po ke tohia fakamahino ko e fiha e mamao ne kua maeke ke o atu ai, ko e uta ni ke he fifiliaga he tagata. Tali mai he lekua nei ne kua tupu, kua o atu e faahi gahua futi ika mo e fakaako atu ki a ia ke he fakaaogaaga he enisini foou, mo e fakamanatu atu kua lata ke ha oti e tau koloa ke puipui e moui kaeke kua fina atu ki tahi i loto he poti nei. Ko e magaaho nei kua fakatutala ai e faahi gahua futi ika mo e faahi gahua leoleo ke he falu a tau matutakiaga kua lata ke mumui tua ki ai he tau magaaho i mua, ke maeke ai ke o tatai e tau gahua ke hataki mo e puipui e tau momoui tagata futi ika. Fakaoti mena e tau vala tala tutupu ke lata mo e pō nei. Nonofo ā, monuina e pō.